Faisg air Beinn Nibheis tha cruinneachadh de bheathaichean sònraichte, sgoilearan, a' dèanamh air togalach mòr ùr Àrd-sgoil Loch Abar. Bidh sgoilearan a' ruighinn aois far a bheil iad eadar inbhich agus pàiste. 'S e àm doirbh a tha seo, 's iad airson a' chiad turas a' mothachadh an gnè eile. An seo, chì sinn sgoilear misneachail a' dèanamh air an taobh eile. An toiseach tha e a' coimhead rud beag frionasach. Tha an t-uallach air a bhith cus dha, 's e air teicheadh air ais gu sàbhailteachd a ghnè fhèin. Aig ceann eile na sgoile, chì sinn tidsearan, inbhich cumhachdail a bhios a' riaghladh na rìoghachdan beaga aca fhèin. Anns an fharsaingeachd, bidh iad dòigheil gu leòr, ach dè thachras mura faigh iad cofaidh? Seo an tidsear soirbheachail. Toilichte gum bi caffeine gu leòr innte airson a cumail a' dol airson uair a thìde eile. Ach dè mun dithis eile? Tha an strì a' fàs neo-dhòchasach. Dhìochuimhnich iad cofaidh a cheannach agus chan eil coltas gum bi sìon air fhàgail ann an àite sam bith. Tha an strì aca air a bhith torrach, cumaidh am poca tì sin a' dol iad airson leth-uair a thìde. An t-ionnsachadh òg, an t-ionnsachadh bòidheach. 'S e àite inntinneach gu h-àraidh a th' ann an seòmar teagaisg, far a bheil e a' faicinn iomadh seòrsa sgoilear ann an aon àite còmhla. Seall an dealbh seo. Agus thuirt mise rithe, tha fàileadh grod oirbh. Agus ruith ise a-mach às a' chlas a' rànaich. Tha an tidsear a' dèanamh a dhìcheall gus an clas seo a theagasg, ach ann an seo chì sinn trioblaid a tha na plàigh don mhòr-chuid aca. Anail a' bhàis. Adhbharachadh dragh mòr do na sgoilearan air fad. An seo, chì sinn feadhainn le seasamh sòisealta gu math ìosal, a' feuchainn ri faighinn a-steach air an fheadhainn a bhios gan cur fhèin aig mullach na sgoile. Tha e coltach gu bheil e ag obrachadh, agus chan eil. Tha na caileagan sin glè ghaisgeil, ach gu mì-fhortanach, cha deach leotha mar a bha iad an dùil. 'S e creutairean neònach a th' ann an sgoilearan, gu h-àraidh nuair a thig e ri bhith a' dèiligeadh ri nàire. Airson adhbhar air choreigin, thathas a' faireachdainn nàire nas motha na aois sam bith eile ann an cinne-daonna. Chì sinn cho ruadh 's a tha iad a' fàs nuair a thachras rudan beaga bìodach. Ach dhaibhsan, 's e rudan mòra a th' annta. Creutairean annasach, snog, laghach agus amaideach.